Yï madh yan, kì ri nying Yëso Krïstø wë, kì cyäng Jwøk menani, kì bøli kenyani, ya bï be nywag yïn kì wödø mi cyäng Jwøk menani. Yes, ya di nywag-a møl-a tïn. De ábëëd da bur jwøk ma cwøl yan, o ya kedh be nywag ki gen ki wödø. De ya nu, ya bï ceth kinni dicyäng, ya dwa nywag ki yïn ki wödø Jwøk mi cyäng Jwøk. Wödø menani, wödø men-a nywag wa dicyäng, ya e yï wänyø mi Kwøbbi Cyäng, Akhbar al-Ayyam. Kwøbbi Cyäng. Cwøll-a Akhbar al-Ayyam. Al-ishah 28. Al-ishah 28. Wø ceg rang kì aya 8. Aya 8 en a ceg wa rang. Wø cungi kì aya 16. Yï ji møg-a dha men-a men nud ki yan kì lany kenyani. Wödø mi cyäng Jwøk menani kwany wa kì yï wänyø mi Akhbar al-Ayyam al-Thani. Ayøl kedh Cwøl cwøll-a Wödø Cyäng. Wödø Cyäng. Kwan mø nyø da dar 28. Ocag yï rang kì kwan mø nyø thønh 8, gïti 16. Wäny menani, kwøb men-a nuti kenyani. Gen-a kääl-a dicyäng, o ge kääl-a dicyäng ka pe kinni, e ba cïïj, ki beri, e ba thyew, ba nyudhi yïn yöö thyew ki beri kinni, yan kì kenyani kwäj ka be ngø. Cyäng ki cyäng, da gïj me be gø kwäj ya. Cyäng ki cyäng, da gïj me be gø kwäj ya. Ki beri ji ki yïdh me bän. Menani bene kwäj mi dicyäng tïn. Menani bene kwäj mi dicyäng tïn. E de kwany en kenyani. Ákwany yan kipe kinni obëëd ba cïïj ki beri bur jwøk, ki beri ji møg-a nud kì yij pödh, ajyägø. Ki beri ji thyew møg-a ying yij orang. Wödø men-a ying kenyani ba liny a cwöb. O liny menani, gïn-a ágwøg gen. Pac men-a kyeli ákedh kömi pac men-a kyeli ka ji. Kì paanani, ji me gïr, nun ma thøw kì rij gøn. Kì liny menani, jøg-a ke be gøj pac menani. Ka wum ge ki näg ki ji møg-a lwängi ki näg. Ka wum ge ki näg ki ji møg-a lwängi ki näg. E gïj men-a ágwøg gen. E ge kädø ki kwan tyëng man. Me ba 200. Kwan tyëng man, ki othønh, ki oman. Kwan gen ba 200, alli huwa 200,000. 200,000. 200,000 min nisa wal banin wal banat. Keny-a jøg-a ke be gøj pac, ka wum ge ki näg. Ji møg-a käl ge kì pac menani, møg-a døng. E kwan gen ábëëd-a 200,000. 200,000 menani, ge ba tyëng man, ki othønh, ki oman. Men nyodhi kinni, jøg cwøw me gïr árumø ki nägø kì yï gen. E thyew jam mø gen, mø jam ji møg-a árum ki nägø. Jam ji møg-a käl. E jam ge thyew ge ma gød, ma kwany ji ni. Lith kwan ji, tyëng man, ki othønh, ki oman, møg-a bødhø kì yij liny ni. Møg-a käl wø kì paanani. E kwan gen ba 200,000. Møg-a døng kì liny menani. Anan, ji møg-a käl gen. Ba ji-a ánäg tyëng käl gen. Ji-a ánäg cwøw gen. Ji-a ánäg nyimi gen. Gen-a käl gen anan. O de nywøm. Cwøw ge näg. O anan ge käl yi jøg-a näg cwøw mø de nywøm. Mëëg møg-a kääl en. Jøg-a kääl gen, ba jøg-a ánäg-a wäddi gen. Mëëg møg-a kääl en. Ji møg-a kääl gen, ba ji ánäg-a cwøw gen. Nywøl møg-a ba othønh møg-a kääl en. Ji møg-a kääl gen, ba ji ánäg-a wëggen. Ka lith orang menani, men-a áyi gøn ádi gen. Pädhi kenø ket. E war álunyø kì tyel gen. Ogud álunyø kì ri gen. Ji ákäl kì yij liny, a ji cedh nøw. Meni gïj men-a anudø kenyni. Ka lith, ba men ngø a cwag gøn a bï mal kì kenyani, ba kïm, ba orang, kipe kinni, kwan me ngenyø, kwan tyëng man me ngenyø, kwan othønh me ngenyø, kwan oman me ngenyø. Gen ge käl e ge cedh nøw. Jammì møg-a ba mø gen. Jammì mø gen árum ki dwøj. Árum-a ki kwanyø. Jammì ge nenni ge ki nying gen. Ge ya cing ji møg-a kääl gen. Iya men ngø a cwag gøn a bï mal kì kenyani. Amen-a yï gøgø gï Jwøk. E da jal töng megø. Nying gø cwøl-a Odit. En a kedh kundi dej, men a kal ji møgani. Jal töng, jal töng. En a kedh a ødh dej. A köbbi jø dej møgani kinni, wun ya gøl. Ji møg-a kääl wun, a kääl wun en, ba dyër, ge ba ji ma røng. Ge ba ji ma gøg jammar ji, ge ba ji ma pyem cigi Jwøk. De wädhu ko wil, kinni, ge ba nyimi wun. Wädhu ko wil, kinni, ge ba nyimi wun. Møg-a lwöng-a wun ki näg, a näg-a wun ki räj pyëw mi wun. Kipe kinni thøø men-a cwöb en, thøø ni cwöb kì bang-a bëëde, ji møgani, kömi ge a ca lug ge Jwøk. Bene a wï ge Jwøk kì thøø menani. De anan, wun, mi wun a käädh. Kipe kinni, gïn-a cïb-a pëdh wun, a cïb-a yeth pëdh wun. Kinni ji møgani, ge odwaddi wun, o ge bëëd-a ba bäng møg wun. Kwan ji møgani ayøl 200,000 møg-a kääl gen. Ayøl oman, ki nyø yag cwøw, ki tyëng man. Rum, møg-a kwany dej menani, ki jäg dej møgani. Ba kinni, ji møgani, bene gen a ba bäng møge. Gø kedh kawädh ge pac. Ba kinni, ji møgani, gø ceg-a päng gen kì kal gen. O ka päng gen, ge päng, ge ba bäng. Wal'an antum azimun ala ikhda' bani Yahudha wa Urshalim abidan wa ima'an lakum. Menani, bene gïj men-a cïb-a pëdh wun, kinni, møg-a ba tyëng man, ge kwany wun, e ge ba bäng wun, ki nywøl gen, ba bäng møg wun, me gøgø kì yeth kal wun. Me gïn dwaddi pëthi gø gen. Bong kwøbbi nywøm, nyan-a di nywøm. Bong nywøn wun ni bër gøn, kwany-a ba bäng. Bene gïj men-a røm a cïb-a pëdh gen. Kwøb møgani, ba jal töng, en a bï, a kyëddi kinni gïj menani, gïn dwaddi gwøg en ki ber ji møgani, ba gïj ma raj. De gïj men-a köbbi wun, ba kinni, aya 11: Wal'an isma'u li wa ruddu as-sabi alladhi sabaytumuhu min ikhwatikum li'anna humuwwa al-ghadab ar-Rabb alaykum. Jal töng gïn-a köbbi jø dej møgani, mø kal ji møgani. Ba kinni, ji møg-a kääl wun, dwøgu gen käj wun, kipe kinni Jwøk, pyëwe ómi renyø ki wun. Men ba jal töng köbben. Ka rum kwøb møgani ki lïng, e ji møg-a ba tyëng døng, møg-a ba wïj døng, kinni bene gïn-a kømmi Jwøk en kì leb jal töng. Ji møg-a ba wïj døng, ge dhudh mal. A dhudh kì mal, gïn-a kwøb ba ngø? Ba kinni ya gøl. Gïj men-a nud. Orøg miya. Kömu ko medwa. Orøg miya. Kömu gøn ko medwa ki gïj men-a gwøg wa en dicyäng. Ji møgani, ge ko kääl wa pare, pare. Ge ko wïy wa, o ge wänge pare. Ji møg-a yethi gen de kï men. Ji møg-a cwøw gen ómø ki näg gen. Ji møg-a wëggen ómø ki näg gen. Nywøl møgani. La tadkhulun bis-sabi ila huna, li'annahu alayna ithm lir-Rabb. Kipe kinni, orøg mi wøn, orøg mi e dwøng carø. Orøg mi e, ko med wun ki orøg kedi. Kipe kinni, wø ca nen, kinni gïn dwaddi gwøg gen, wu dwa dhïdh orøg me nuti kì köme. Orøg mi e gïïr, wa ba ji ma røm. De orøg mi e kömi ko med wu ki møg ked. Kipe kinni, keløg gïn men wu gwøg wun, ba cay Jwøk, en a lunyi bënn wu pädhi köme. Menani ba wïj döng, en a kööbø kinøw. Yi kì aya 14, fataraka al-mutajarridun as-sabi wan-nahb amam ar-ru'asa wa kull al-jama'a. Keny-a árum yi wïj döng ki løg, wïj döng ka ámø ki løg, yi ka ji møg-a bëëd ge kääl twääj. Yi ka jammì møg-a ákääl gen, ádwøj gen, ákab gen, ka jammì døg jini. Kì bøli wïj döng. Thyew, gïn men-a ágwøg gen. Yi ka ji møgani, tyëng män møgani, rug gen ki ógudh. Nywøl møgani, ka rug gen ki ógudh. O män møgani, ge rug ki ógudh. Ka jammì døg gen. Ka ge nëng ki gïg cam. Ge kääl yi ge da käj kì liny menani. Ka ge nëng ki pï me madh gen. Ka ge nëng ki møw me gïny kì del gen. Ge nëng ki møw me gïny kì del gen. Yi ka ge kïdhi wäthi dër. Ka ge dwøg pac, pan-a kääl gen. Ka kööb yi wänyi Jwøk kì kenyani, kinni ka ge nëngø, ka ge ruk ógudh. Meni ba køn ógudh møg-a bëëd ni ruk gen. Ógudh ni ge ámø luny wøg. Ge ceth-a nøw. Ka kööb yi wänyi Jwøk kinni, ge nëngø ki gï cam me cam gen. Ge bëëde kwøbbe kinni ge cyäm gen, bong gï mi nud, ge bëëd ge da käj. Ge bëëd ge ba nëngi pï. Møw me gïnyi del gen. Madh møg-a ámø ki kwany. O ngänyi wa ngandhaj ki kwøb møw, ba gïnyi per ko tegø kì yie. Ge bëëd ge ceth a dër nud. Man deri a kel jammì møg-a kääl. Ge ceth tyel gen. Keny-a árum en. Kì aya, ka árum ge dwøg. Ka árum kwøb ni ki yïëy kinni ge ceg-a dwøg. Yi kì bøli kenyani, yi ka ädh, ädh men-a nud kì panani, pan rej men-a kääl ji en. Ädh men-a nud kì panani, ädh menani ádhudhi mal. Álög. Álög. Yi ka e yäbø ki jammì mø køny ji møgani. Menani bene møg-a nud a lwøb kì wänyi ni. Grace. Orang apath kömi ji. Ji ánäg. Ji ákääl wøg kì pac. E ógudh gen ómø luny wøg kì yï gen. Wär gen ómø kääl wøg kì tyel gen. Gï cam men-a dø kì yï ge bøgøn. Pï me madh gen bøgøn. Møw me gïnyi del gen bøgøn. O ji møg-a käl gen, gïnyi men-a mø kwany o yethi pëthi gen. Ba kinni, ka wäthi pac, ji møgani ca päng kì kelli gen. Men nëngi ki men pädhi ki gøn. Men pädhi nyan dhaj men ba nyan jur. Men pädhi ki óthin men ba nyan nyel jal. Men pädhi ki ngan dhaj men ba kay bwöb. Ba kinni tyëng-a män møgani ki nywøl møgani ge kïdhi be päng. Ámen-a jog gïni? Ámen-a jog räj? Ba nget töng mi Jwøk, en a cwag gøn ákwöng ki bënn mal, ka kööb en. Ákööbø kì cän, ryeew gen ba wïj döng, elu møg-a cwøl-a rwasa, jäg. Jäg álunyi yïëy kinni kwøbb-a kwøbbi jal töng møgani, jal töng menani. Kwøb møgani, gen-a kïdhi be gwøøg. Dhøg gen árëb gen ki jal töng. Keny-a árëbbi jal töng, árëbbi ji møg-a ba jäg ki jal töng, kì yïëy gïn men-a kïdhi be gwøøg. Ángø álunyi cwöb? Ädh kì pac menani álunyi dhwödhø, e ca cingø ki luny ki cïb kì kömi ji møg gen áryew. Lidh. Kì ri kuny. Ba jal töng en a kwöngø ki kuny. En ca kuny. Ji møg-a ba jäg. Ge lunyi dhwödh mal. Ka ge kuny. E jäg ca kuny. Ädh. Álunyi dhwödh mal. Ka e lunyi ki kuny. Ji møg gen ádäg. Ji møg gen ádäg. Dhanhø men-a ying mal gen. Ba nget töng. Ba ngø kääl yi jäg. Ba jäg kääl yi ädh. Kwøb møgani. Wun a yal bur Jwøk. Yohanes. Kwøb møgani, da gïjø me pwöny wa yi Jwøk. Kì yij gïjø men-a nudd a gøgø dicyängtïn. Kì bër nyimïa. Kì ri dël. Nyimïa kì ri dël. Kì nyimïa kì yij wëy thyew. Møg-a nudd kì Sudan. Anan. Kwøb møgani, köbbi wa, wa yøl keng Jwøk kì tyel mal. Kinni, keløg da kuny me nud. Me cuggi bëëd e nud. Ji møg-a ying mal kuny menani, ba tyëng kwøbbi Jwøk. Tyëng kwøbbi Jwøk. Gen a kööbø ki ji. Jali kwøbbi Jwøk, en a nëngi Jwøk ki kwøb mø kwøbben. A kööbben ki ji møg-a ba dej. Møg-a akääl ji kì yij orang. Men-a kääl kì gïn. E bong ywøg yij. Menani ba nyudhi ki bër wa a keng Jwøk dicyängtïn. Wa ko yït. Wa a keng Jwøk. Kinni omïri kwöng, wala jyäg, møg-a nud, ge kuny, ge ceg gen. Wa a ying malni, wa a yøl bur Jwøk. Wa a dwaddi, o wa kwøb wa dyër, men-a ying pyëw Jwøk. Wa a dwaddi, o wa ying wa malni, wa a dwaddi, o wa kääl wa kwøb møg-a ying pyëw Jwøk. Ki bër, ji møg-a ying yij orang. En. Ka dhwa male. O ngäny wa kwäjjø ki dyër. Kwäjjø menani. Ji møg-a jyägø kì yij pööd, ji møg-a cingi di län. Kì bøl kenyani, ge ólunyi dhwödh. O ge ólunyi gwøg ki gïn men-a cuggi lwäng ki gwøg yï gen. Ge ólunyi kunyi ki kuny men-a cuggi ki kuny yï gen. Thyew, kà bëëd-a keng Jwøk ying-a mal. Kì yij nyodh dyër mi Jwøk. Ji møg-a dwa gwøg ki gïn raj, kipe kinni ji møgani, ge dwa gwøg ki gïn raj, kipe kinni tyëng man møgani, ki nywøl møgani, nyodh møgani bënn, ba kinni gø di ceg-a kïdhi ge be päng kì yedhi käl gen. Di ceg-a päng ge kì käl gen. Kipe kinni ge ba kwany ki jammì ge bënn. Wëyni, wëy-a kööbø kì yedhi rum gen. Wëy-a nëngi gen ki rum. Wëy møgani kì löög mi Jwøk, kì lääb jal töng. Wëy møgani ákedh. Pëthi ji møgani, áyïddi ki ywøøg yij ma bï yedhi pëthi gen. Áyïddi ki ywøøg yij ma bï kì yedhi pëthi gen. E ji møg-a dwa gwøg ki raj. Thyew, tyëng-a ba wïj döng. Áyodi gen thyew kinni, gen ge bäj. Ge ba ji ma røng, ba ji ma pädhi yedhi raj, ma gøggi jammì märø ji. Gïjø men-a álunyi ki cwöbø kì yï gen ba ken. Bäjø mi gen, áyodi gen. Møgani, kà ge nywag-a ge yïn kì kenyani. Lidh, ji møgani ba däg. Jal töng en a ceg. En a ba ngïji mi tyëng kwøbbi Jwøk. Kinni ge ba bëëd gen ying mal. Kì kwøbbi yiel gï piny men-a raj, men-a cwöb. Ji møg-a jyääg. Ba kinni gen thyew, ge ko nen. Ge ko nen jang gen. Men-a ying mal gen. De ceg gen, kipe kinni ge ba røny, kinni ka røny gen ki län møg-a mëggi gen. Län møg-a mëggi gen. Ba kinni, ge göggi ji. E ge ca gwøg. O lidh ge ngan-a røny gen. E ge ca gwøg. O nganani be kömi gen a ca ge ki køny. Anan, da adha me nuddi barlaman, ma kedh barlaman. Wäddi Cøl ki nywøl Cøl. Wäddi Cøl ki nywøl Cøl. Nuddi kì barlaman mi wilaya, nuddi kì barlaman mi Jub keny. Ji møgani, Ji møg-a ying Khartoum, ge käl-a raj. O bene gen a yïg di law, men-a jaggi di cyäng kì barlaman. A cwøl yi kinni ba ódhwø barlaman, barlamani. Col-a kinni, col-a ji møgani, bene ji møgani gø jaggi gen. O anan, ji møgani, anan, kì jammì møg-a cwöb kì Sudan. Gen møg-a ca dhälø ki yïddi ki yöö me bëëni gen. Møg-a wänhø, o ge jäddø ki gïn cam me cam gen, ge jäddø ki pï me madh gen, ge jäddø ki keny pëggi gen me døøj, ge jäddø ki yath. Kwøbb-a órgwed mø nywøn thyew. Bøgøn me nud kì kenyani. Wïj döng menani, en a dhudh mal. Keny-a cäg ge ki gwøg. Keny-a cäg ge ki gwøg, e ge køny-a ji. Keny-a cäg ge ki gwøg, e ge køny-a ji. Kì bøl kenyani. Kì kunyi mi gen. Keny-a cäg ge ki kunyø, e ge køny-a ji kì bøl kenyani. Keny-a cäg ge ki kunyi, könyi ji kì bøl kenyani. O men-a ba wïj döng cïa. Lunyi bënn e køny-a gen kì jammì møg-a dhal gen. Jammì møg-a dhal gen. O ge lunyi køny-a wïj döng. Ge lunyi køny-a jaag. Men-a nudd-a lunyi, a nudd-a jaag, a ying a jaag gen. Menani, wun a yøl buri jwøk. Ba ngïji, o ba pwönyø. Ki bere, wa bëëne kinni wa a yøl keng jwøk. Wa a cäg. Wa dwa nënn. Kì kwøb møg-a nudd dicyängtïn. Wa dwa nënn, wa a yøl buri jwøk, wa dwa nënn kì kunyø. Kì ri møg-a gwøøg dicyängtïn. Ba gïjø me per gø teg. Dhanhø menani ba nge töng. Nu kwany-a kwäjji ked gøn. Nu kwany-a kwäjji ked gøn. A ca lunyø ki kwøb. E kööb ka ji møg-a nudd. A cing gen dyërang menani. A cing gen rangø ji. Nge töng kööbø ka ji møg-a cing gen rangø ji. Ákedh-a yï gïn. Kinni ji møg a kääl wun e ge ceth-a nøwen. Ji møg a kääl wun e ge da ödh en. Ji møg a kääl wun e bong gï camø kì yï gen. Ji møg a kääl wun e ge e dër ge taren. Ji møg a pïjø piny ge ceth-a tyel gen. Gïjø menani, jwøk gïj meni ba banyø kì yie. Gen a kwøng. Buri jwøk en a kwøng. Buri jwøk. Jal töng ba ngïji mi buri jwøk. Kinni buri jwøk keløg da kuny me nudd. Keløg da ji me dwa yiel, buri jwøk en a ying mal. Buri jwøk en a ying mal kì kwøb kunyø. Buri jwøk en a ying mal kì kwøb kunyø. En a ying mal kì kwøb kwøb. Keløg da kwøb dwa køm, en a kööb. En a cwag kwøng-a lïng. En a cwag gøn-a kwøng-a lïng. Kì kenyani. Keny-a arumø en ki kwøb. O men-a ba wïj döng. Ge käl-a bang kwøb. Møg-a kwøbbø yi jwøk kì leb jal töng. E ba ngïji kinni path e keng jwøk. O käl bang ji. Da ji óløg-a bang keng jwøk. Rum møg-a kääl yi keng jwøk. Rum møgani gen oyieyo ji, kipe rum møgani ge göög ka ber ji. Bene akööb wa kì kenyani. Gän. Bene akööb wa kì kenyani. Kinni per gø teg. O wa a yøl buri jwøk wa kwany wa käjje. Kööb wa ki ji møg-a dwäddi kööb. A wum wa ge kwøb. O teg mi jwøk o kedh-a gwøg kì pëthi ji møgani ka wum ge kööb wa. Ka wum wa gen ge kööb. Kööb wa ki ji møg-a dwäddi kööb. O ka wum wa ge kwøb. O teg mi jwøk o kedh ba gwøg kì pëthi ji ni. Jal töng menani en a kööb. Keny-a arumø en ki kwøb. E kööb ka jøg dej. Møg-a pyejji ji. Møg-a cäg ki pökki ki ji. Kì kenyani jwøk a lunyi bënn ka e kööbø kì pëthi gen. Ka rum-a dwaddi kì be gwøg. Ka rum møgani gø wïj gen. Wun a yøl buri jwøk. Ji møg-a dwöög kì Sudan anan. Ji møg-a dwöög kì Sudan anan. Da gïn meni kømmi yi tyëng tibbi nafsi. Illi huwa hala nafsiya. Jal-a bëëd, e yïe da wun 38. Keny-a ákadhi Yëso yie, áyudø nafsiyat mø gøn um thøø. Keny-a ápyëj yi Yëso kinni, yï dwaddi yiel? Áyudø nafsiyat møg-a bënn ge um thøø. Um dhär. Nuti ca kwøb kinni ya dwaddi yiel. Nuti ca kwøb ki ngenyø ya dwaddi yiel. De ca kwøb ki men-a yan. Yan. Ka bënni dwaddi ket. Bong dhanhø me nyi køny, bong dhanhø gïn-a kwøb nge a kwøb en. Ba ken bong dhanhø me nud. Me nyi køny yan ya leng eth pï. Møgani ka nud kì yï gen. Ka bënn wëy wuöd. O yan thyew ya døm yan. De gïj men-a dhäl ki pädh. Yan ceg-a yøm ji møg-a kyel. Nafsiya mi gø ba møn tey. Um thøø. Anan, ji møg-a a cyëdø yi raj mani. Gi me ngenyø kì kelli gen. Møg-a ba tyëng man. Me ngenyø kì kelli gen. Ábëëd gi göggi kelli bwöny. Ábëëd gi göggi kelli bwöny. Gen a døg ngø, a døg bëën, a døg cyëdø kinni ni. Møg ni ma mød e kunani. E ka ja, ka ni ka ja mød ge kunani. Anan, ge cyëdø raj. Ka ge göggi ba ji me ci lwøggi yethi ka ji, ød mø nyi mag yïëg piny. Ge yethi käl. Dhanhø ma bëëd yi da kal-a wä. Dhanhø ma bëëd yi da kal-a wä. Me ceramic nud kì yij gøn. Raj ábï, ádhur raj menani, áketh be gwøg kì yij kal. Ádøg-a en a tim kal me yij da ceramic. O wä gøl gøn ábëëd e da ceramic menani. Anan en a døg cyëd kì kenyani. Á ngø bëëd. Hala mi gø bëëd a dïngø? Hala mi nafsi mi gø bëëd a dïngø? Bene gïn-a kømmi wänyi Jwøk en. Wa a yøl bur Jwøk. Wa, gïn men dwa cïb-a yïëy kì yij kwäj. Yëso köög kinni, wëy Jwøk ying-a rya. Wëy møgani ólugg-a ji møg-a pëthi ki tur. Møg-a wänhi, møg-a ke mukëm. Ki møg-a wänhi ya røbag, ki møg-a wänhi ya räng. Wa dwa pödh bøle ki kwäjjø ki Jwøk ki ber ji møgani. Wa dwa kwäjji Jwøk ki ber gen. Wa dwa kwøb ki ber gen. Kipe jal töng kenyani, en a kööbø ki ber jini. Wëy wa kwäjji wa Jwøk. Jisøs oköög kì yij wänyi mi Mathiew 25. Kì yij kwøb keny-a obëën, cyäng obëën en. Yi da ji møg-a opang en, møg-a wïcing kyëj gøn, møg-a wïcing cam gøn. Yi da ji møg-a köbbe kinni ya bëëde ba keny-a but yan. Kunta gharib. Mø keny-a peg yan. Yan wun nëngo ki ød me peg yan. Yan wun di kwanyi yi wun. Wun gwøg ki ber-a, ya bëëde, e ya ceth-a nøw. Ya bëëde ya da öödh. Ya bëëde ya da käj. Ya bëëde ya ba mag. E kì cyäng, e ji møgani. Ji møg-a köbbe kinøw. Ji møg-a köbbe kinøw. E ge pëj kinni, áwën cøn a lidh wø yïn? E yï da käj, ka yïn onëngo ki cam? Áwën ngø a lidh wø yïn e yï da öödh, ka yïn onëngo ki pï? Áwën ngø álidh o yïn e bong keny me buti o yïn, ka yi cögi ba nen keny buti yïn? Áwën ngø álidh o yïn e ceth-a nøw, ka yi cögi ni orwög o yï wøn? Áwën ngø álidh o yïn e ba mag, ka yi cögi ni okemø yï wøn? E dële ca räm, ka yi cögi ni okemø yï wøn? E kì cyängni i gø köbbø e Yëso, Yëso kön kinni ji ni gø köbbe kinni, áma ji møg ca. Ji møg-a bëëd ge ngänyun ówä. E ge jaad keny buti gen. E ge jaad gï cam gen. E ge jaad pï me madh gen. E ge jaad gwädh me wug gen. E ge jaad yeth me yiel del gen. E ge jaad ka, e keny-a cögi gïn ni ógwøg o yï wun. O yï wun wë da jammì me cögi gwøngni. Ma kinni waad kinni gïnyni ni ógwøg o yan. Menani, bene møg-a kømmø e Jwøk kì kenyani, pëthi ji møg nenni ba cyëg. Nying gen ba cyëg. Yï da yöm kuny gen. Jammì kuny nudd o yï gen. Jammì kuny nudd o kì yï gen. De pëthi ge ba cyëg kì bër ji møg-a køny. Cyäng møg-a pödhi ya köög kì kwøb jamiyat. Kwøb omdiyat. Møg-a gwøg gen. Omdiyat møgani ge gwøg. Omdiyat e gwøg. Ka